Seo leabhar a leugh mi, sin Uibhist a Deas le Dòmhnall MacDhòmhnaill, Dòmhnall Dhonnchaidh, sin am bàrd, Peighinn nan Aoireann, ann an Uibhist a' Chinn a Deas, agus am fear a rinn na h-òrain mar a tha Uibhist a bhios an-còmhnaidh air m' aire gach uair agus Do Làmh a Chrìosda is òrain eile a tha air leth brèagha. Ach co-dhiù, tha mi cinnteach gun còrd an dà chuid a' Ghàidhlig aige ribh agus gu dearbh a' bhial-aithris a tha e ag aithris an seo cuideachd, seann stuth Gàidhealach. Tha mi an dòchas gun còrd e ribh. Caibideil a còig. Bial-aithris. Clann 'ic Ailein. Ceart mar gach eilean eile, agus mar gach ceàrn ionadail san Roinn Eòrpa, tha a cuid fhèin aig Uibhist a Deas do bhial-aithris. Cha ghabh toirt am follais an seo ach beagan mun chuspair seo, ach tha mòran de bhial-aithris an eilein cruinn ann an Sgoil Eòlais na h-Albann. Seo earrann bheag dhen a bha dol air bilean an t-sluaigh anns na linntean a dh'fhalbh. Mar a bhiodh nàdarra anns an linn ud, bha mòran eachdraidh is bial-aithris am measg an t-sluaigh mu Ormacleit 's mu Chlann 'ic Ailein, uachdarain Uibhist a Deas. Tha tobhta Chaisteal Ormacleit suas fhathast, mar gum biodh na fianais air mòralachd uaislean nan làithean ud, ged nach abair mise uaisle ri dòigh-beatha a bha cumail dhaoine bochda fo chuing thràilleil, a' ghorta 's a' ghainne aig na h-ìslean agus ceann a' bhìdh dhen mharag aig na h-urrachan mòra. Ach bidh sin mar a bhios e, bha bial-aithris am measg an t-sluaigh air mar a chaidh Caisteal Ormacleit a thogail. B' e Ailean Beag MacDhòmhnaill, mac do Dhòmhnall Dubh na Cuthaig, a fhuair an caisteal air a thogail. Bha Ailean cunntas bhliadhnaichean san Fhraing, agus phòs e ban-Fhrangach, b' e seo Penny, nighean a' Chòirneil MhicCoinnich, a bha na uachdaran an Tangier. Nuair a thill e gu Uibhist leis a' bhean òig, 's a ràinig iad Ormacleit, cha robh ann ach seann taigh beag, ged a b' e taigh mòr eireachdail a bh' ann an coimeas ri taighean na tuath. Bha nighean a' chòirneil suas ri taigh 's ri dùthaich na bu bhlochmhoire na sùilean na seo, agus leig i seo fhaicinn do dh'Ailean gun mòran dàil. Chan urrainn mise, ars ise, aon duine dham chàirdean a thoirt air aoigheachd an seo. Tha taigh-chearc m' athar nas fheàrr na an taigh-còmhnaidh seo. Mas ann mar sin a tha, ars Ailean, bidh taigh againn a bhios airidh air mnaoi uasal mar a tha thu. Thug e luchd-ceàirde a-nall às an Fhraing agus chaidh Caisteal Ormacleit a thogail, obair a thug seachd bliadhna mun deach a crìochnachadh. 'S e seachd bliadhna eile a bha an togalach suas mun deach a losgadh gu làr oidhche Bhlàr Sliabh an t-Siorraim, an dearbh bhlàr anns na chaill Ailean fhèin a bheatha. Tha bial-aithris ag innse dhuinn cuideachd nach e peilear nàmhaid a mharbh Ailean idir air an là iomraiteach seo. Tha naidheachd ag innse gun do chuir boireannach a mhuinntir Bhòrnais sian air Ailean nuair a bha e a' falbh a liostaigeadh an airm Iarla Mhàrr am Peairt sa bhliadhna 1715. Bha buaidh shònraichte aig sian air an neach air an cuirte i. B' e sin nach bàthadh uisge e, nach loisgeadh teine e, agus nach marbhadh luaidhe e. Co-dhiù, thug Ailean leis mac bantraich à Staoinebrig, an aghaidh toil a mhàthar, ged a ghrìosaich i air an aon mhac fhàgail aice. Nuair nach dèanadh Ailean sin, bhòidich a' bhantrach nach tilleadh Ailean Beag ge b' e dè dh'èireadh dha a mac-sa. Dh'fhaighnich i dhen ghille cò b' fheàrr leis, am bonnach beag le a beannachd no am bonnach mòr le a mallachd. Fhreagair an gille gum b' fheàrr leis am bonnach beag le beannachd a mhàthar. Thug i dha am bonnach beag agus bonn sia sgillinn lùbte. Seo, ars ise, bonn sia sgillinn, 's e mallaichte seachd tursan. Ùisnich aig a' bhlàr an aghaidh Ailein Bhig agus coisinn beannachd do mhàthar. Na ùisnich idir i agus coisnidh tu a mallachd. Bha blàr Shliabh an t-Siorraim, cha robh luaidhe a' dèanamh dochann sam bith air Ailean, ach chuimhnich mac na banntraich air briathran a mhàthar, 's thuirt e ris fhèin gum b' fheàrr dha tuiteam le beannachd a mhàthar na le a mallachd. 'S chuir e an t-sia sgillinn sa ghunna. Loisg e air Ailean agus thuit Ailean. Chruinnich a chuid dhaoine timcheall air Ailean, a' caoineadh 's a' tuiream, agus is ann an uair sin a dh'èigh Fear Ghlinne Garaidh, "Cogadh an-diugh is bròn a-màireach." An oidhche sin fhèin, chaidh caisteal Ormacleit na theine. 'S e a b' adhbhar dha seo gun robh ceathramh fèidh ga ghoil air an teine, 's gun do chuir an coire mòr thairis, 's gun deach an togalach suas na smàl. Nach bu mhòr a' chuirm a bh' air a bhith sa chaisteal an oidhche ud le sitheann an fhèidh. Ged a b' iomadh taigh duine bochd air an oighreachd, a' mhòr-chuid aca, nach robh a' bhìdeag arain na bu mhò na bhroinn a rachadh am beul fir no mnà no pàistean. Bha tac Ormacleit cunntas bhliadhnaichean aig fear Iain MacGill-Eain. Bha e pòsta aig Penny NicDhòmhnaill, bana-charaid do Fhlòraidh a' Phrionnsa, agus mar an ceudna do Chlann 'ic Ailein. A rèir beul-aithris, 's e boireannach dreachmhor a bh' innte, agus fiosrachail air a rèir. Bliadhnaichean mun do dh'eug i, thug i seachad dhan Admiral an Ridire Reginald MacDhòmhnaill, triath Chlann 'ic Ailein aig an àm, seudan luachmhor a fhuair i ann an tobhta a' chaisteil. Bha i a' dèanamh dheth, agus chan eil teagamh nach robh i ceart, gur ann do Phenny, bean agus baintighearna Ailein Bhig, a bhuineadh na seudan, 's gun deach an call an àm an teine. Bha naidheachd eile ga h-aithris a-nist mu Mhac 'ic Ailein agus mu mhac banntraich. Chan eil mi fhìn cinnteach cò am fear de Chlann 'ic Ailein a bha seo, ach 's fheudar gur ann ro linn Ailein Bhig a thog an caisteal a thachair na gnìomharan mu bheil an naidheachd ag innse, a thaobh 's gur e boghachan-saighead na h-airm a bha air an cleachdadh. Ach gu tilleadh chun na naidheachd, thachair do MhacLeòid Dhùn Bheagain a bhith an turas seo air aoigheachd aig Mac 'ic Ailein an Ormacleit. Bha treabhaiche Mhic 'ic Ailein air a' mhachaire a' treabhadh. Agus air dhan dà dhuine uasal a bhith a' dol seachad, chrom an treabhaiche agus thog e brisgean a bh' anns a' chlaisidh agus dh'ith e e. Choisich Mac 'ic Ailein a-null far an robh e. "Carson," ars esan, "a tha na h-eich nan seasamh agad?" "Cha robh mi ach a' togail a' bhrisgein," ars an treabhaiche. "Dè shaoileadh MacLeòid?" arsa Mac 'ic Ailein. "Chanadh e ris fhèin nach robh na seirbhisich agamsa a' faighinn biadh gu leòr nuair a dh'fheumadh iad a bhith ag ithe nam brisgeanan. Agus cha dèan thusa a-rithist e." Thug e a-mach a bhiodag, agus mharbh e an treabhaiche na sheasamh far an robh e. Bha an grèidhear na sheasamh faisg air làimh agus thàinig e a-nall. "An taghadh," ars esan, "'s dòcha gur rud a rinn thu." "Carson sin?" arsa Mac 'ic Ailein. "Tha," ars an grèidhear, "gu bheil a bhràthair, Fearchar, ag obair agad an Ormacleit, agus teaghlach de ghillean mòra sgairteil aige a bheir a-mach tòrachd bàis bràthair an athar." "Mas ann mar sin a bhios," arsa Mac 'ic Ailein, "thèid iadsan a mharbhadh cuideachd." An oidhche sin fhèin, chaidh comhairle cogaidh a chumail an Ormacleit, agus rinneadh suas gum feumte Fearchar agus na gillean a mharbhadh, ma bha tèarainteachd sam bith gu bhith aig Mac 'ic Ailein. Chuala Fearchar agus na gillean an cunnart a bha gan ionnsaigh, agus rinn iad air teicheadh lem beatha. Rugadh air Fearchar air cùl cnuic faisg air seann tobhta an Ormacleit fhèin, agus mharbhadh an sin e. Rinn Raghnall, fear de na gillean, air baile Staoileagairidh. B' e seo baile MhicMhuirich, agus nam faigheadh e taobh a-staigh crìochan a' bhaile sin, cha b' urrainn do dh'ùghdarras Mhic 'ic Ailein beud a dhèanamh air. Ach bha maoir Mhic 'ic Ailein gu dlùth air a shàilean, agus nuair a bha Raghnall gus a bhith aig crìoch Stadhlaigearraidh, bha fear a-nuas na choinneimh agus ròpa srèine na làimh. Dh'èigh na maoir gun fhear seo Raghnall a stad, agus nuair a bha Raghnall a' dol seachad air, thilg e an ròpa mu chasan agus leag e e. Mun d' fhuair e èirigh, bha na maoir aige 's chaidh a mharbhadh an sin fhèin. Rinn a bhràthair Niall air Loch Aoineart, agus bha e a' falach mun chladach. Chunnaic na maoir e agus mharbh iad e le saighead. Chaidh an treas fear a ghlacadh ann an Gleann Chill Donnain. Ach fhuair bean Fhearchair agus an leanabh gille a bh' aice teicheadh, agus ràinig i taobh a' chaolais aig Cille Bhrìghde. Bha òrdan aig na maoir, nuair a ghlacadh iad i fhèin 's am pàiste, cridhe agus sgamhan an leanaibh gille a thoirt ga ionnsaigh, gus am biodh e cinnteach nach robh duine air fhàgail a thogadh tòrachd mort den treubh. Bha banntrach Fhearchair 's an gille beag a' falach ann an uaigh aig oir a' chladaich, agus dè rinn i an latha seo ach a dhol a-mach a bhuain bhàirneach. Thàinig dithis dhe na maoir air an uaigh agus fhuair iad an gille. Trobhad a-mach, arsa fear dhiubh, agus gum marbhamaid thu. Bha am fear beag a' creimeadh cnàimh sgairbh, agus fhreagair e, Stad gus an creim mi an cnàimh. Gu dearbh nì mise sin, ars am maor. Gu dearbh nì mise sin, ars am maor, agus cha chreid mi nach do rinn sinn marbhadh gu leòr cheana. Dè mar as urrainn dhuinn fhàgail beò, ars am fear eile, 's gum feum sinn a chridhe 's a sgamhan a thoirt gu Mac 'ic Ailein. Tha cù beag agad an sin, ars am fear eile, agus chuala mi gun robh cridhe is sgamhan coin ionann ri cridhe is sgamhan pàiste. Marbhaidh sinn an cù, 's bheir sinn an cridhe 's an sgamhan gu Mac 'ic Ailein. Is seo mar a thachair, agus nuair a thàinig màthair a' ghille, chaidh an gnothach innse dhi. Dh'iarradh oirre teicheadh buileach às an eilean leis a' phàiste, agus thill iad fhèin a dh'Ormacleit le cridhe is sgamhan a' choin. Fhuair ise 's am pàiste air falbh, agus ràinig iad Fear Ghlinne Garaidh, a ghabh truas gu leòr rithe agus a chuidich i, a bharrachd air sgoil is ionnsachadh a thoirt gun fhear bheag. Nuair a thàinig an gille gu ìre fearachais, dh'inns a mhàthair dha gach nì mar a thachair. Bha esan deònach tighinn gun dàil sam bith a dh'Uibhist a thogail tòrachd athar agus a bhràithrean. Dh'aontaich Fear Ghlinne Garaidh leis, agus thug e dha saighdearan gus a chuideachadh, air chùmhnant nach cuireadh e dragh air aon duine eile an Uibhist ach Mac 'ic Ailein. Dh'aontaich mac na banntraich ris a seo, agus chuir iad an aghaidh air Uibhist a Deas. Bha Mac 'ic Ailein air faighinn a-mach greis roimhe seo gun robh an gille beò, agus bha bàta mòr aige deiseil air acair an Cuan Bheag air Àird Mhìcheil, air taobh an iar an eilein faisg air Ormacleit. Bha sgioba air bòrd a' bhàta deiseil gu teicheadh le Mac 'ic Ailein, aon uair 's gun tigeadh an tòir a bha e cinnteach a thigeadh air riamh bhon a chuala e gun robh mac Fhearchair beò. Bha an grèidhear a-muigh gach latha a' cumail faire, agus an latha seo thàinig e gu a mhaighstir, 's thuirt e gun robh e a' faicinn deannan dhaoine a-nuas Sìthean Chill Donnain. Coimhead gu math, arsa Mac 'ic Ailein, feuch an e saighdearan a th' ann. Sheall an grèidhear a-rithist agus nuair a thill e an turas seo, thuirt e gun e saighdearan a bh' ann, gun robh e a' faicinn na grèine a' deàrrsadh air na h-airm aca. "Carson," arsa Mac 'Ic Ailein, "nach do dh'innis thu sin dhomh an toiseach?" is e aig an aon àm a' toirt a-mach a chlaidheimh 's a' gearradh a' chinn far a' ghrèidheir. Rinn e an uair sin air Tobha Bheag far an robh am bàta. Chunnaic Mac Fhearchair a' falbh e, 's dh'aithnich e gur ann a' teicheadh a bha e, agus rinn e gus a bhith roimhe aig a' chladach. Ràinig Mac 'Ic Ailein an cladach air thoiseach air Mac Fhearchair, agus dh'èigh e do sgioba a' bhàta tighinn a-staigh far am faigheadh e air bòrd. An uair a bha e a' dol air bòrd, bha Mac Fhearchair air a chùl, agus mharbh e e. Rinn Mac Fhearchair agus a chuideachd an uair sin air Ormacleit, far an do chuir mac Mhic 'Ic Ailein fàilte choibhneil air. Rinneadh àite deiseil dhaibh ann an taigh a-muigh, ach cha chaidleadh Mac Fhearchair ach anns an aon t-seòmar-cadail ri oighre Mhic 'Ic Ailein. Seo mar a bha. Chuir mac Mhic 'Ic Ailein a chlaidheamh air a' bhòrd, agus chuir Mac Fhearchair ri taobh na leapa. Nuair a bha iad greis sa leabaidh, tharraing Mac Fhearchair srann a' leigeil air gun robh e na chadal. Dh'fhairich e am fear eile ag èirigh 's a' ruighinn air a' chlaidheamh. Dh'èirich e a leum agus thilg e am fear eile air ais air an leabaidh agus mharbh e le chlaidheamh fhèin e. Dhùisg e an sin na saighdearan, ghabh iad 's chan fhaca Uibhist tuilleadh iad. 'S e Mac Mhuirich a b' oide do dh'Anna, nighean Mhic 'Ic Ailein, agus bha i air a togail a-staigh aige fhèin ann an Staoilgearraidh, bhon a bha i na pàiste, gus an tàinig i gu ìre boireannaich. Air an latha a bha seo, thug i iomradh gum faca i aisling às a cadal. "Seadh," arsa a h-oide rithe, "gu dè an aisling a chunnaic thu?" "Chunnaic mi," ars ise, "a bhith a-muigh anns a' mhadainn, agus mi a' cluinntinn na cuthaig, agus gun bhiadh nam bhroinn." "Ò, ma-thà," arsa a h-oide, "cha bhi thu ann an taigh Mhic Mhuirich nuair a thachras sin." Bha e ri ràdh gum biodh pàiste dìolain ro cheann na bliadhna aig nighean òig a chluinneadh a' chuthag anns an dòigh seo. Agus 's e rud a rinn Mac Mhuirich an tochradh a chur a-mach dhi anns a' mhionaid, 17 mairt agus tarbh, agus falbh dhachaigh leatha gu ruig Ormacleit gu a h-athair, agus iad ag iomain na sprèidhe romhpa. Chunnaic iad bhon chaisteal an Ormacleit an tàin chruidh a bha suas an Tràigh Bhàn, agus fireannach is boireannach às an dèidh. Nuair a theann iad na b' fhaisge, dh'fhaighnich iad cò bh' ann. "Ò, ri shaoghal," arsa Mac 'Ic Ailein, "gu dè rinn Anna mo nighean ceàrr air a h-oide, nuair a tha i fhèin 's e fhèin a' tighinn an seo agus a tochradh leatha?" Co-dhiù, nuair a ràinig Mac Mhuirich agus a dhalta Ormacleit, dh'fhaighnich Mac 'Ic Ailein gu dè rinn Anna ceàrr. "Cha do rinn an nighean dad ceàrr," arsa Mac Mhuirich, "ach bha toil aice fhèin tilleadh dhachaigh." A-nis, anns an àm ud, bha e na chleachdadh an Uibhist cruinneachadh a bhith aca aig àm deireadh-chròdhaidh. Agus a' cheart bhliadhna a bha seo, bha cruinneachadh aca an Ormacleit nuair a bha am bàrr air fhaighinn dhachaigh. Nis, air greis an oidhche, mar gum biodh an deoch air fàs gann air a' chruinneachadh, chuir a' bhean-tighearna a nighean Anna a-mach gun taigh mhòr a dh'iarraidh tuilleadh dighe. Nuair a thill an nighean a-staigh 's an deoch aice, bha blàth caoinidh oirre. Dh'fhaighnich a màthair dhi gu dè bha ceàrr. Thuirt an nighean gun do thuit i bhon a chaidh i a-mach ann an tòrr liogan agus gun do ghearradh a glùin. "Ò, gu dearbh," arsa a màthair, "dh'aithnich mi air sùil Fhearchair mhic Alasdair gun robh rudeigin na bheachd." Chùm i beachd air an oidhche. Chùm i beachd air an oidhche a bh' ann, agus trì ràithean bhon oidhche sin bha pàiste gille aig nighean Mhic 'Ic Ailein. Thug i suas Fearchar mac Alasdair, an grèidhear, na athair dha. Rinneadh grèim air Fearchar agus chaidh a chur am prìosan 's glas-làmh air. Co-dhiù bha Fearchar ann an sin sa phrìosan, 's bhiodh fear daonnan a' dol thuige le biadh. An oidhche a bha seo, dh'iarr am prìosanach air an fhear sin, nuair a dh'fhàgadh e an oidhche sin, doras a' phrìosain fhàgail gun ghlasadh. Rinn an duine sin agus fhuair Fearchar mac Alasdair ma sgaoil an oidhche sin. Ràinig e a' chlisneach aig crìch Staoinebrig agus thòisich e air suathadh nan glas-làmh ris a' chlisnich gus an do dh'fhuasgail e an tarrang a bha gan ceangal, a chionn fhuaradh an tarrang aig taobh na clisnich beagan ùine na dhèidh sin. Thug Fearchar aghaidh air a' bheinn agus ràinig e Bàgh na h-Aibhne aig bun Loch Aoineart, is fios aige gum faigheadh e bàta ann an sin a bheireadh gu tìr-mòr e. Chaidh e a thaigh an fhir a bha a' còmhnaidh anns na h-Aibhne agus chaidh gabhail aige glè mhath ann, oir dh'aithnich iad glè mhath cò bh' ann agus gur ann air teicheadh a bha e. Chuireadh biadh air bòrd dha, 's bha e fhèin 's fear an taighe 's a bhean a' seanchas 's a' gabhail am biadh. An ceann treis, dh'èirich fear an taighe a-mach às an taigh, agus bha Fearchar a' gabhail fadachd nach robh e a' tilleadh a-staigh. Ghabh e droch amharas air, agus dh'èirich e fhèin a-mach 's ghabh e sìos chun a' chladaich far an robh an sgoth, 's chunnaic e gun robh clach air a cur ron ùrlar aice. Thuig e sa mhionaid mar a bha cùisean, gur e fear an taighe a rinn seo agus gun robh e a-nis air a rathad gu Ormacleit gus esan a bhrath. Chuir e aghaidh air a' bhealach às dèidh an fhir a dh'fhalbh, 's rug e air mus deach e ro fhada, 's mharbh e air a' bhad e. Thilg e an corp aige do dh'abhainn a bha faisg, 's cha d' fhuaradh riamh corp an duine gus an d' fhuaradh na cnàmhan an ath-bhliadhna anns an abhainn. Agus theirear Abhainn nan Cnàmh ris an abhainn sin chun an là an-diugh. Thill Fearchar an uair sin gu na h-Aibhne. Fhuair e ceaba, 's bhuain e sgrath rèisg, is chàraich e air ùrlar na sgothadh i air uachdar an tuill. Chuir e calcadh air choreigin foidhpe, 's ghabh e leatha. Chualas às a dhèidh sin gun do ràinig e tìr-mòr gu sàbhailte. Co-dhiù, ann an Uibhist, dh'fhàs a mhac suas na ghille mòr sgairteil, agus 's e Raghnall a bha mar ainm air. Nuair a ràinig e gu ìre fearachais, thug a sheanair dha Staoinebrig agus rinn seo uachdaran dheth air baile fearainn. Goirid às a dhèidh seo, thàinig bàta anns an robh luchd dibhe gun Òrd, is bha iad a' cur nan togsaidean air tìr 's gan cur ann an taigh-stòir aig a' chidhe. Chaidh geall a chur a-mach, duine sam bith a chuireadh suas an togsaid air an staidhre le cheann gun a làmh a chur na còir, gum faigheadh e dha fhèin i. Bha toil aig gu leòr feuchainn, ach cha robh misneachd gu leòr aca, ach co-dhiù dh'fheuch Raghnall, mac nighean Mhic 'ic Ailein. Ghabh e leis an togsaid ga putadh suas an staidhre. Ghabh e leis an togsaid ga putadh suas an staidhre le neart a chinn, agus nuair a bha e gus a bhith shuas leatha, shleamhnaich a chas bhuaithe le tubaist air choreigin, agus thill an togsaid air ais gu mì-fhortanach a' pronnadh a chinn aige. Bha ionndrainn mhòr air Raghnall an dèidh sin, agus 's ann an uair sin a thàinig e fa-near do dhaoine gum buineadh e briathran a thuirt seann duine a bh' anns an Àbach bho, 's e air tighinn do thaigh Mhic 'ic Ailein, is Raghnall na phàiste beag anns a' chreathail. Sheas an seann duine os cionn a' phàiste 's e a' coimhead air. Chuir e a làmh air a cheann agus ars esan, "'S cruaidh, cruaidh leam an teinn a thèid air a' cheann bheag bhàn sin fhathast." "Gu dè," arsa Mac 'ic Ailein, "an teinn a tha thu a' faicinn a dh'ionnsaigh an leanaibh?" "Ò, chan eil," ars an seann duine, "ach tha mi cinnteach nach bi mise no sibhse beò gus sin fhaicinn a' tachairt." Agus 's ann nuair a chaidh Raghnall a mharbhadh a thàinig an fhàidheadaireachd a rinneadh dhan leanabh bheag fa-near dha na daoine.